ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት ጋዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ዲብ ሙዲርየት ገሉጅ ዲብ ደረጀት ሰኔት ለበጽሐ ዘርእ አስክ ለአቴ ሐረስቶት ምን ባልዒን ወአንበጣ መታብዐቶም እግል ለአደቅቦ መትፋቀዲ ትቀደመ። ተፋሲሉ ምን ዓሽ ዑስማን። እዳርዪን ወሰብ መቅደረት ሐርስ እግል ኤሪና ዲበ ሀበወ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እተ ምዴርየት ምነ ናይ ደዓም ላፋይ ሐ አርድ ክምሰል ዘርአ ወዝላም ሰኔት ክምሰል ረከበት ለበዝሐ ዲብ መርሐለት ሰኔት ክም ባጽሐ ሐበረው። ሙዲር ምዴርየት ገሉጅ አሰይድ ደሴ ዘርኢማርያም እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ግዋሬ አቅሊም ወድወል ለአትረአ ወራር አንበጣ መደረቱ እስክ እለ ሰበት ኢትሸነከት፣ ክል ሐረስታይ ዲብ አርዱ መታብዐት እግል ሊዴ፣ ለለአፈርህ ዛሂራት ሐቆ ረአ ህዬ ሐብሬ ሻፍገት እግል ለሀብ ላካ። እግል ጋብሆት ወራር አንበጣ ዲብ መርከዝ ገሉጅ ቀደም እለ ለአዳላ ለለአትሐዘ አላት እንዴ ገብአ፣ እግል ሐረስቶት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ተእሂል ክም ተሀየበ ለሐበረ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብ ምዴርየት ገሉጅ አሰይድ ገብረሂወት በየኔ፣ አስክ እለ ለተአፈርህ ዛሂረት ክምሰል አለቡ አከዳ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ እት ምዴርየት መንደፈራ ከረም እንዴ አደገት ምንመ አንበተት፣ እበ ዘልመት መትመዳድ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም 13 አልፍ ሄክታር ክም ዘርአ ወዲብ ሰእየት ለበ ደረጀት ክምሰል በጽሐ በዐል መቅደረት ዐማር በቅል አሰይድ ተወልደ ንጉሰ ሐበራ። ዮም ዓመት እበ ዐለት ከረም ቀዝር ቀትር ሪመ ሰዐር ካፊ ሰበት አብቀላ ንዋይ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክም ሀላ፣ ከዛናት ወአሽራም ህዬ ማይ ካፊ ክምሰል ጸብጣ መስኡል ፈሬዕ መክተብ ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ በረከት ተስፋስላሴ ሸርሐ። ሐረስቶት እብ ጀሀቶም ለአሰርገለው ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እተ ክምሰልሁመ ሽፍር ወህረሞ ዲባ ርክብት ለህሌት ፍገሪት ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እግሉ እንዴ ሐበረው፣ ውዛረት ሐርስ ለወዴተ እግሎም ሰዳይት እበ ሐመደው። እት ደንጎባ ሙዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ህዝቅያስ ውህበት ወመስኡል ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ማእከለ ተስፋሚካኤል፣ ሐረስቶት እበ ዘርኦም ባጽሕ ለሀለ ደረጀት እንዴ ኢልትፋግዖ፣ አስክ ለእቴ ምን ባልዒን እግል ልታብዑ ወለተአፈርህ ሓለት ሐቆ ረአው፣ አጊድ ለከስስ ጀሀት እግል ለሐብሮ አትፋቀደው። እት ሙዲርየት ሀበሮ እዳራት ደዋይሕ ሀበሮ ጸሊም፣ ገለት፣ ቃርዖበል ወፍልፍሌም ለዘርአም 2125 ሄክታር ዲብ ደማን ለበ ደረጀት ከም በጽሐ ሸርሐ። ሓድረት ሓለት ዘርእ እበ ከስስ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲባ ሙዲርየት ሻብ አድም መሐመድ እብራሂም እግል ኤሪና እተ ሀበ ሐብሬ፣ እብ ዓመት 4000 ሄክታር ምንመ ዘርአም ዲብ እንክር ግብለት ዲብ እንክር ቅብለት በህለት እዳራት ደዋይሕ ሀበሮ ጸዕዳም፣ አፍዓዩን፣ ዐሪታይ ወመዝረት ለህለ 1775 ሄክታር ዝላም ካፊ ሰበት ኢረክባ ክመ ለትሐዜ ከም ኢበቀለ አብርሃ። መመርሓይ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ ሀበሮ ጸዕዳ አሰይድ መሐመድ ሓምድ እብ ጀሀቱ፣ እብ ፍንቲት ዲብ ደገጊት አስቃቅ ጨወኒ፣ ልዊት፣ እምበህራ ወእት ሐርውያታ ለትዘርአ 600 ሄክታር እብ ሰበብ ሕዳን ዝላም ከም ሐወነ ሐበራ። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲባ ሙዲርየት ሻብ አድም መሐመድ እብራሂም ዲብ ደንጎባ፣ ሐረስቶት ናይላ ዝላም ሰኔት ረክበ እንክር ግብለት ሙዲርየት ሀበሮ፣ አርዶም አስክ ላቴ ምን ባልዒን ወሰራይር ለወድወ ዐቅቢት እግል ለተላሉ ለገብአት ለተአፈርህ ዛህራት ሐቆ ረአው ህዬ እብ ሸፋግ ዲብ መክተብ ሐርስ ወእዳራቶም ሐብሬ እግል ለሀቦ ትፋቀዳ። ዲብ ሙዲርየት አፍዐበት እዳራት ደዋይሕ ምህዳፍ ወገብገብ ልሸቀል ህላ ክልኦት ረህያም ዲብ ደረጀት ተሚም እንደ በጽሐ ካፊ ማይ ጻብጥ ከምሰል ህላ ወኪል ኤሪና ሐበራ። ለዝያድ 9 ሚልዮን ናቅፋ ለከለፋ ረህያታት እብ ዓመት 220,000 ኪብ ማይ እግል ልጽበጥ መቅደረት ለበን ረህያታት ዲብላ እዳራት ደዋይሕ ለዐላ መሐገዝ ማይ ሲቶ እግል አርሀዮት ዐማር መስኖ እግል አንበቶት ፍገሪት ሰኔት ከምሰል ተሀለ እለን መስኢት ገብእ ተ። ለሽቅል እት መቃርሕ ለህላ መሃንድስ ክፍላይ ረዘነ እግል ኤሪና ዲብ ለሀበ ሐብሬ፣ ዲብ ሐልፋ ወርሕ ማዩ ለትአንበታ ብና ናይላ ረህያታት፣ ዲብ ለመጽእ ወርሕ ኦክቶበር እግል ልትመም ከምቱ እንዳ አሸራ፣ መዳንን ማይ እግል ካረሮት ኬዋ ገብእ ከምሰል ህለ ወደሐ። መስኡል ደዋይሕ ገብገብ አሰይድ መሐመድ ዐሊ ሳልም እብ ጀሀቱ፣ እግል አዳም ወንዋይ ማይ ሲቶ እግል ትርከብ ሐል 20 ኪሎ ሜትር ልሄሮ ከምሰል ዐለው፣ እሊ ህዬ ዲብ አምዕላ ሐያቶም መጋድዐት ከልቅ ከምሰል ዐለ እንዴ ሐበራም፣ ለመታክል አዜ ሐል ራክብ ከምሰል ህላ ሸርሐ። ሙዲር ሙዲርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ ተረቱ፣ ለረህያታት ዲብ ወራታት ዐማር መስኖ ዶር ዐቢ እግል ለሀሌ እግለን ከምቱ ሐበራ። እት ደገጊት ሙዲርየት አርዐታ ለገብአ አግቡይ መትነፋዕ ማይ ራትዕ ከም መሰል ከም ልሰሜ መቅርሓይ ሽቅል ሙዲርየት አሰይድ መሕሙድ ዐብደለ ሐበራ። ምስል ኤሪና እተ ወደየ መቃበለት አሰይድ መሕሙድ፣ ዲብ ሐልፈ ሰኖታት እበ ገብአ ጅህድ ትሩድ ወለፈግረ ማል ብዙሕ ዝያድ 90 ምእታይት ምን ሸዐብ ለሙዲርየት መትነፋዓይ ማይ ጽሩይ ሰበት ገብአ መርሀዮ ከም ረክበ እንደ ሐበራ፣ አግቡይ አትመቃርሖት ማይ ዝያድ ደማን ለሀይቡ ከም ህለ አተመረ። እተ ሙዲርየት ስስ እብ ጣቀት ጸሓይ፣ ሐቴ እብ ሞቶር፣ ሰማን ህዬ እብ እዴ ለሸቄ እብ ዓመት 15 መሽሩዕ ማይ ከም ህለ እንደ ሐበራ፣ መስኡል ከደማት ማይ ሻብ አደም ዐሊ እብ ጀሀቱ፣ ከርበ ምን ገብእ ምን ቅሩብ እግል ልስኔ ተእሂል ለነስአው ዲብ ኩሉ ደገጊት ከም ህለው፣ ምን ቅድረቶም ወለዐል ለገብአ እብ ደረጀት ሙዲርየት ከም ሰኔ አብርሃ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያ ታ። ዲብ ፈረንሳ፣ እተ ለሐልፈየ 24 ሳዐት ለትወቀለ ቅያስ ሕማይም ኮሮና ቫይረስ ከም ሰጀላም ተቃሪር ዓፍየት ሐበራ። እብ አሳስለ ተቃሪር፣ ዲብ በዐድ እት ሐቴ አምዕል ሌጠ ዝያድ 16,000 ሐዳይስ ሕማይም ከም ሰጀለው፣ እብል ህዬ ብዝሒለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው አንፋር ዲብ ዝያድ 497,000 ትወቀላ። እሊ ሐዲስ ቅያስ ሕማይም ሕኩመት ፈረንሳ ለገሽለት እግል ትክረዕ ዲብ መዳይን ፍንቱይ ካስቱ ለጸንሐት አካናት ነብረ ወስታይ እግል ትድባእ ሐቆለ ቀረረቱ ጀረ ለህላ። እት ብዙሕ ድወል አውሮፓ ትነቅስ ለጸንሐ ቅያስ ሕማም ወሞት ኮሮና ቫይረስ እትሊ ወክድ እሊም ለአሰሐብብ ከም ህለ ልትሀደግ። እብል ህዬም ለድወል ለነስአያሁ ናይ አክፈፎት መንዕ ምስዳራት ለአደቅባሁ ከም ህለ ልሸረሕ። እብ ደረጀት ዓለም ዝያድ 32.4 ሚልዮን ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ልጸበጦ እት ህለው፣ ዝያድ 988,000 ከም ሞተው ተቃሪር ለሐብሮ። ዲብ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ምን ሐልፋ ወርሕ ጁላይ እበ ዘልም ህሌ ዝላም ወሓይዝ ዝያድ 600,000 ነፈር ከም ሸዕተሮ ተቃሪር ሐበራ። እበ ብቆት ለጠቢዐት ዲብ እቅትሳድ ለዐድ ከሳር ክብድት ከም ጀሬት ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበብ መሻክል አምን ቀደም እለ ስዱድ ለዐለ መሻክል እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ከም ትኬለም አፍሀመው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ዲባ ዘልም ህሌት ዝላም እግል ተአተላሌም ከም ትቀድር ለትሐበር ሰበት ህላም፣ ለከሳር እግል ቲዚድ ከም ትቀድር ሰብ መቅደረት ሜትሮሎጂ ሐበረው። መንዝመት መጅልስ ቅራን እበ ብቆት ለጠቢዐት እግል ለሸዕተሮ መዋጥኒ ሰዳይት ለገብእ 10 ሚልዮን ዶላር ምንመ አፍገረት ካፊ ከም ኢኮን ለትሐበር። ቴለል እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን እብ ሰበብላ ምን ሰነት 2011 ሱዱፍ ለህለ መሻክል አምን ዲብ በድሀረት ደረጀት ክሩይ ከም ህላ ልትአመር። መተንስየትናም አኽባር ዲብ ለታም ህላ፣ መዘህየ ምስለተለ ጽበጥ በራምጃትናም ጸብሐት ኬር ወበርከት።